Halo, selamat pagi. Hai, hai. Halo, halo. Oh la la, si la la. Baru ini kira tiap hari torang musti berubah. Kalau ngana nyanda mau berubah, baru bukan ngana apa tu. Ngana buka kaki, baru basalam, baru basalam, ngana rupa-rupa yang biar Heran, ada pintu, ada bel, ada lonceng. Bel dari mana? Lonceng dari mana? Dia kadang-kadang sana cuma terbuka. Toki sana. Toki, toki pintu itu kaca. Iya. Atau halo, selamat pagi. Ada orang di dalam, itu termasuk Korupsi waktu. Aduh. Dok tuang. Asal. Ada baku janji jam 10. Asal ngana. Setengah 10 kita so di muka kantin pa ngana. Jam 10 kita so baba hoba, ta cuma dapa-dapa hagang apa kulkas. Ngana kulkas warna apa ini Ola sebenarnya? Antara coklat, krem, mermut. Iyo. Ta curiga ngana pe warna salem katu. Dari tadi ta da cari-cari lia. Warna apa yang ta inga-inga warna salem? Ngamar ngana kong pe mulu ini salah ngana. Kiapa le salah apa? Ngana boleh jadi bilang bagitu pagi-pagi. Itu ngana mengundang emosi. Ih, mar memang kenyataan. Memang ngana mau bilang kita bakarlota, ba apa, korupsi waktu. Eh, ngana itu pe jam buka jam 10. Ngana kira kita pejabat, ngana kira kita ada pegang perusahaan. Ngana kira kita pemerintah. Ola Fabiola. Ngana la la la, talalu banya mulu. Fabiola, jangan salah. Korupsi itu bukan cuma masalah doi. Waktu juga, kalau ngana pe jam karja biasa kong ta ja lia-lia dang tu. Kita bukan soal de pe jam karja, de pe waktu. De pe apa dang? Kita yang ator kita pe kantin ini. Ih, mar Ola. Jadi itu de pe waktu, kita yang ator. Mar ngana so bikin kecewa pa kita sebagai ngana pe langganan. Ada, eh? Yang kita tahu dari awal, ngana inga ngana pe iklan. Langganan bagaimana le ini? Ngana pe iklan dulu waktu baru mau buka to, Ola. Memberi pelayanan yang baik. Warung Dego-Dego Karlota dibuka mulai jam 10 sampai selesai. Iyo, dia pe buka pintu. Mar dia pe pelayanan to. Ini no tu alasan-alasan. Memang ini, kalau so korupsi, mangaku jo Ola. Korupsi waktu. Ngana musti belajar, jang sampe ketika ngana jadi, nanti jadi Salah ngana. Itu korupsi. Kiapa kita mau menyampaikan pa ngana? Kalau kita ada bakorupsi waktu deng bakorupsi, tapi kita pe usaha sandiri. Kong kiapa di situ yang mau bastel? Mulai dari yang kecil-kecil, Ola. Nda minta-minta dang. Nanti ngana dang, kong misalnya terpilih jadi misalnya pegang jabatan di pemerintahan. Tukang memasak. No, misalnya ngana pegang dorang pe catering, to ngana pe rumah makan ini, ngana pe Dego-Dego Karlota ini dipercaya. Atau misalnya ngana jadi pegang apa, kantin for makan bergizi gratis. To, anak-anak makan siang jam 12, ngana muncul jam 2. Bukan itu merugikan. So nae tu asam lambung, baru ngana mau muncul deng ngana pe makanan-makanan itu. Kalau itu beda. Kalau kita so pegang perusahaan atau kita pegang proyek, so beda de pe kelas. Nah, ini nim boleh, Ola. De pe waktu kita akan. Mar kalau rupa dong ngoni dang dong bilang kelas-kelas krucu-krucu, kelas-kelas, duh, kelas di bawah, nda, nda. Ola, semua mulai dari nol. Sama deng pompa bensin. Kita mulai dari nol, Bu, ya. Mar de pe nol beda. Ngana pe nol deng kita pe nol beda. Tetap, Ola, ngana musti belajar dari sekarang, to, bahwa torang musti butul-butul mulai dari bawah, mulai dari nol. Kalau bacarita masalah korupsi dang, tadi kong kita sempat, kiapa kita sempat emosi? Penyuluh dang. Nyanda, kita ini tadi sempat emosi. Dang? Kita ada sempat dengar ini, dari RRI ini itu bukan, tadi dialog ini bukan tentang lota, to? Nyanda, ini dia memang nyata. Koro-koro dan pamputar boleh, bale. Boleh ngana mau putar ulang, Ola, ada di YouTube tu RRI pe Forum Kawanua, dorang pe dialog tadi. So itu ngana ja dengar RRI, kong ja ikuti RRI do, kurang di ujung jari. Malah kita percaya karena RRI itu kan apa, memberikan informasi satu tepat. Iya. Rupa ngana bilang de pe waktu. Tepat guna. To, tepat de pe waktu, de pe isi juga isi yang bagus. Deng menghadirkan narasumber yang terpercaya. Betul, langsung. Jadi kalau ngana mau bafeto, ngana mau bilang bagini, eh, caberes. Tak mungkin. Tak mungkin. Ada, ada, ada de pe bukti. Ada de pe bukti. Ada bawa de pe orang. Kalau ngoni gugat, gugat de pe orang. Nyanda, Ola. Tadi kita, kiapa tadi kita singgung masalah korupsi? Karena kita kan sempat, karena ngana kong lama buka pintu tadi to, Ola. Jadi kita sempat sudah juga ngana mo permasalahkan tu pintu. Yang penting kita ada buka sadiki. Soalnya kwa banya tu, dong bilang tikus-tikus nakal. Tikus-tikus kantor. Lagu itu. Ada tikus-tikus dang ja mareno-mareno. Ah, itu no, tu tikus-tikus itu. Nah, mar tu tikus itu bukang lambang tu korupsi to. Ada sih kita dengar-dengar ada depe lagu dang. Depe lambang ada depe lagu itu. Depe lambang le. Ada depe lambang, kalau orang korupsi dilambangkan orang itu tikus, suka bareno-reno, merayap, merayap, merusak. Baru merusak. Itu no, menggigit. Jadi bagus kase apa, racun tikus to. Ah, itu. Aduh. Tau e sapa yang bilang itu. Mar tu racun tu bukang sembarang kasiang. Kong mar ada tikus kwa mau racun pakai-pakai bukan sambarang. Sambarang jo. Oh, Hah? Sapu rata kwa dong bilang. Sapu rata jo namanya tikus. Oh, iya. Iyo, oke to. Mana-mana jo depe pembasmi bagaimana. Yang penting tu soal korupsi dang itu ya, termasuk tu waktu kang. Iyo betul. Torang mulai dari yang kacili-kacili. Jangan dulu torang mau bicara tu orang da korupsi banyak-banyak. M, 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 T, T, T to, 1 JT, wewe jo dulu to waktu, korupsi waktu. Ngana pe jam karja misalnya bagini, ngana pe jam karja, Ola, jam 8. Jam 8 ngana datang, ucuk ucuk ucuk, bato ba absen, terima kasih to. Kage dudu sadiki to, Ola, bakipas-kipas kasana kamari, mengeluh, bafeto sana, bafeto sini to. Kage jam makang. Kage jam smokol pagi. Istirahat. Istirahat smokol. Oh, iyo, betul. To, kaluar ka sana jam 9 kaluar. Ka mana? Pi di ruangan sablah. Smokol, musti isi puru dulu sebelum karja. Oh, oke to. To bale kamari, cuk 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 cuk. Sekitar jam 10, jam 11 to baru dudu ulang di tampa karja to. Yang sebenarnya jam 12 tu jam makan siang, Ola. Mo pi mana? Makan siang dok musti istirahat dok sekarang. Istirahat dok e. Iyo. Oke, pigi. Bale kamari dari istirahat siang jam-jam 1, jam 2. Jam 4 so mo pulang, Ola. Kong jam berapa ngoni pe jam kerja? Atau mau tanya to? Memang betul katu depe jam maso, jam kerja jam 8 sampe jam 17. Iyo. To? Cuma itu dari jam itu dang. Nyanda ada bilang tu jam 8 ngana musti karja ini, jam 9 ngana musti karja itu. Nyanda ada tu. Ih, masa nyanda ada, Ola? Samua orang pi karja. Aturan cuma taru buka jam 8, jam 8 sampe jam 17. Jam 17. Mar nyanda ada tu. Jam 8 buka. Jadi depe isi yang di dalam, depe topping-topping di dalam torang kurang mau. Mar kan, Ola, bagini. Ini kan kalo misalnya bacarita masalah karja ne, misalnya ngana pegawai dang, Ola, to ngana datang ka kantor for mo karja. Bukan ngana mo urus poot, makang pagi, siang. Makang itu karja, sayang. Adoh, ini no, kalo bagitu no jangan jadi pegawai no, karja jo di rumah kong makang-makang. Karja, bawa makanan, ngana musti makang. Bukan ngana kasiang mo karja kong nyanda mo, kong ngana pusing. Baru jam 8 mo apel badiri. Nae asam lambung. Badiri di panas, dapa vertigo. Angka ka sana. Itu, Ola, bukan kurang makan itu, Ola. Itu, Ola, kurang sehat. Itu berarti kurang jaga sehat. Kesehatan. Nyanda ada itu istilah. Jangan pake-pake deng cerita ada orang begitu. kali tu dong bilang begini. So jadi kebiasaan. Itu le no kang? To? Itu dang rupa torang pe bos tadi da dengar, tadi dengar habit-habit ini. To, so habit kata, Ola. Tuhan. So Mana-mana jo kebiasaan kwa tu kata. Istilah dang. Yang penting kwa torang dang pe diri sandiri. Iyo. Kalau torang memang punya waktu, punya kesempatan untuk bekerja, apalagi dipercayakan. Iyo, iyo. To? Tanggung jawab, tanggung jawab karja. Karena waktu ngana mo minta karja, ada kontrak. Iyo. To? Ada pembicaraan. Itu no. Rupa kita dang to. Betul. Kita tu yang punya kantin. Kita mo pangge pa ngana mo baku tulung, kita so bilang lebe dulu. Iyo. Bilang apa pa kita? Ngana jam 7. Jam 7. Syul, kita pe kantin jam 8 so buka. Iya. Jadi jam 7 ngana so ada di sini. Oh, oke. Kong ngana pe kerja ini bekeng bersih rampa-rampa, bekeng bersih ini tampa ini dorang mo ba apa? Badudu-dudu akang, makang akang, mau Ba akang, ngana bersih-bersih akang ka sana itu dulu to. Itu no. Supaya depe pas jam 8 dang ngana so melayani. Karena itu, Ola, makanya itu kan ada kaitan deng hak dan kewajiban. Ngana bacarita tadi, Syul, ngana tapangge karja pa ngana ini ngana pe kewajiban sebagai orang yang ngana pangge mana dan ta pe hak to. Jadi biasanya tu kewajiban itu baku tempel deng hak. Iyo. Iyo to. Jadi sebenarnya Mar tu hak jangan baku apa dengan kolom. Nyanda. Karena tu hak tergantung. Itu biasa bagini kang. Da baru tanggal bagini, baru setengah perjalanan da karja. Iyo, iyo. Kong ngana bilang bagini pa kita, Ci, boleh mau panjar. Iyo. Nah, biasa ada kurang baku ator di belakang kwa itu. Rupa tong dua to misalnya dang. Ngana bilang maksudnya dang kan belum dapa lia depe karja sepenuhnya, belum dapa lia depe hasil. Kong so minta-minta panjar bagaimana dang? Itu kan tergantung modal Karena ngoni selalu kan bilang, oh kewajiban, hak dan kewajiban. Dorang pe hak musti kase ka sana. Mar belum kelar karja, belum kelar depe tengah bulan, baru tengah bulan tarekang. Mar ngana so bilang bagini, so babasein, so boleh sto. Itu no. Ah itu no ta bilang Ola itu kan kurang depe rences-rences kurang baku ator di belakang. Memang kalau betul. Ngana katu setuju, ngana mau panjar dulu, ya why not? Ya itu no, jadi musti bacarita katu depe kontrak. Iyo, to. Jadi kan musti jelas-jelas. Musti, intinya kwa iyo. Ola, torang ini dia dang harus ada tanggung jawab satu. Mana-mana kwa, bagi kita kwa mana-mana dang. Yang penting dang kwa ngana suka karja. To, ngana pe kemauan mau karja. Deng tu segala rupa segala rupa kwa nanti baku ator ka belakang. Itu no, yang penting tanggung jawab di pekerjaan. Deng itu no kalau karena torang tadi membahas masalah korupsi to, korupsi torang mulai juga dari korupsi waktu, no? Dari waktu. Jangankan, jangan dulu meluas. Di dalam rumah tangga jo to. Iyo. Ada jo tu. Paitua, to? Kita tahu paitua pe gaji 1 JT. Kong dia cuma da kasih 700. Ah, itu paitua so korupsi itu, musti tuntut pa dia itu. Boleh batuntut. Ih, boleh no. Kan Mar kita sayang pa dia. Mana ngana pe struk gaji? Mar ta sayang, ta cinta. Nah, ya kalau itu kan pengecualian katu, pengecualian. Ah. To, mana struk gaji? 1 juta, kiapa cuma 700 ribu? Paitua pasti kan ada depe alasan tu 300 ribu katu. Mam, tapi 300 ribu kasih for tape bensin, for tape makan minum, masa kita mau minta-minta tamang kan malo. Tamang-tamang. Oh iyo, tinggal baku maklumi jo antara no? suami istri. So oke itu alasan. Baru kedua bilang bagini, aduh, so tanggal bagini dang, so abis, boleh baminta ulang. To? Bagitu. Itu lengkali tu dong bilang tu kejujuran so nyanda ada di situ to. Dia itu Kak Ola bagini, tinggal tergantung jo suami istri to. Hah? Kan itu berdasarkan kasih dan sayang kalau dalam lingkup rumah tangga. Kalau kita dalam lingkup besar misalnya dalam usaha, dalam usaha, dalam kantor, dunia kantor, perusahaan, to. Itu kan so bukan kasih sayang. Kalau le semua berdasarkan kasih sayang, aduh. Semua memaklumi semua jo dang tu. Jadi tu korupsi merajalela, no? Itu no. Kan ada depe undang-undang. Iyo, kalau bilang bagini, biar jo kasiang. Dia kasiang kwa perlu, dia kasiang kwa butuh. Kasih jo kwa ka sana kamari. To? Itu no. Ngana bagi jo kwa dari depe ekor jo. Itu no, aduh tu ekor-ekor itu tu bahaya itu no. Lengkali. Mulai dari situ no Ola tu korupsi kali ja viral. Meningkat. Eh kita ja baca-baca di medsos dang, ja viral dong ja se viral tu ja bagitu. Eh, kasih pulang cepat kita pe doi. Bilang kwa cuma mau ambe, mau bilang kwa cuma mau ambe 500 ribu. Ini dia so setengah, so 50 persen, so 250 ribu. Lengkali kan bagini, bilang cuma ekor, kage so 50 persen. Lengkali bagini, kalau torang mo babli, to, babli to, kong dong bilang bagini, "Aduh, skarang kwa so nyanda ada doi sen, doi alus, doi kacil." Eh, ya, Bu, kase biar jo, eh. Kase tukar gula-gula. Mar kalu torang mo baku reken deng gula-gula, so nyanda sesuai. Sebenarnya torang ada depe ekor ada 500, dong cuma kase gula-gula satu. Iyo. To? Sebenarnya gula-gula berapa satu? Kalau 100 satu kan gula-gula dapa lima sebenarnya, kang. So itu katu tu bagitu, dorang katu bilang pa torang dang to. Kalau dang kwa tu bagitu tu rupa atau da terima gaji dang. Atau dulu ini, "Aduh, Ibu, nyanda kwa da doi alus." Jadi tu gaji jo to, depe ekor jo tu ka blakang. Kang, ja tahang. Kong bagaimana itu, kang? Nah, itu le bisa dibilang, apa dong bilang? Bisa dibilang korupsi kalau katu salah satu pihak nyanda ikhlas. To? Iya kan, kalau misalnya ngana sebagai pembeli. Mar bagini, kang, kalau torang so di banya orang dang, sio. Salah terpaksa dang, kang, didorong oleh kurang harga bagini. Ya, mana-mana jo. Ator jo. Iyo. Cuma sampe di rumah torang babaveto. Itu le. Nyanda ikhlas berarti. Iyo. Kong depe potongan do, depe ekor do, dorang nyanda mo kase. Itu le, kang. Jadi kasiang Ola kalau tu babagitu, mar, tapi ini juga pelajaran, kang, for yang punya-punya usaha. Lain kali memang katu ada beberapa daerah Ola yang so nya ja terima doi alus. Rupa kita pernah ka Talaut Ola, doi sen dong nya terima. Kita babayar bentor, kase 1000 dalam bentuk doi logam, nda terima. Nah, memang so bagitu dorang pe, kembali lagi ke tradisi budaya di tampa masing-masing to. Aduh, mar ta rasa kwa tu doi itu bukan budaya. Doi itu kan itu sudah dicetak, sudah diberikan oleh pemerintah, bahwa itu sebagai alat transaksi. Transaksi. Iya, cuma kembali lagi ke penggunaan manusianya atau orang masyarakat. Tu ada beberapa daerah yang memang dorang punya katu aturan sendiri. Maksudnya nda ada cinta rupiah, tu rupiah itu kan mulai dari berapa sen. Iyo. Toh? Nah, tapi kalau di Manado, 1 sen itu masih, aduh, masih barasa. Kita rupa tu baru-baru kita bilang begini, Pak, di warung sablah, ndak apa-apa, bayar deng doi sen, ndak apa-apa, Bu. Selagi di bank masih suka tukar, suka mau baku tukar. Malah ada di supermarket, supermarket tertentu masih baterima itu doi rece-rece dan ada juga yang lain so nda baterima, no, Ola, kurang baterima doi-doi kertas. Ada tu so nya, ada tu rumah makang so nya kurang ja terima QRIS. Oh, tu jaga ba apa? Tu jaga scan sruk, sruk. Kalau torang mau pi makang dang Ola bagitu, kita tu hari kacolo. Bilang bagini, aduh, tu jaga pake HP itu apa? So tu babayar pake HP. Iyo. Mar itu nyanda uang digital, itu depe istilah uang digital. Mar kan itu, bagini kang, itu nyanda potong-potong segala rupa. Kalau depe harga dang kita musti mau bayar 95 ribu. 95 ribu. Kong depe potongan nang serta picek ka sana, kong ada 98. Sambil ada depe pajak, pajak, ah, itu dia komang Ola, torang musti pangge Bank Indonesia, kang, batanya. Jangan tanya pa kita, jangan salah. Jangan salah. Cuma Ola bagini kita pe pengalaman. Nyanda kan masuk di korupsi itu, kong dong potong-potong sadiki-sadiki. Nah, itu no ta bilang torang mau baku tanya. Ada kan depe biaya administrasi katu itu Ola. Torang juga harus membedakan tu korupsi deng depe biaya administrasi. Jangan lihat kasiang samua ada, karena memang ini dunia sudah semakin canggih, toh, bahwa memang torang itu ndak selalu bayar pake doi cash. Malah sekarang pemerintah kan ada depe promosi, bayarlah dengan pake uang digital, itu semakin digencarkan depe promosi. Mar cuma kasiang sayang, kwa rupa torang nang katu tu masyarakat yang nyanda ada Android. Itu le, kang. Kong nyanda ada aplikasi itu. Iyo. Kong ngana mau pi paksa pi tempel-tempel tu HP ka sana. Mau ndak mau, Ola musti belajar dong. Torang ini hidup di dunia yang sementara berkembang. Aduh, do, kasiang, ngana musti belajar. Kong kiapa dang ngoni da beking aturan, ngoni ada beking tu segala rupa tu, segala-segala aplikasi bagitu. Kalau kasiang orang lalot, kasiang kong tu orang memang nyanda ada pengetahuan untuk babagitu, kasiang. Kong kita mo pi bembeng rupa ngana yang tau, kong kita tu nintau. Iyo. Kita dang ogop-ogop dang. Kong kita, setiap kita mo pi makang, kita mo bawa pa ngana. Ya, sebenar. Nah, itu no, Ola, itu no depe kurang. Kalau memang ngana mau bawa pa kita sih, kita ikhlas. Toh, kita iko no pa ngana, ngana mo bayar no. Anggaran tatamba ka sana. Kalau misalnya ngana, ta pe doi cuma 50 ribu, tatamba deng ngana pe biaya. Kalau misalnya ngana ni mau kaluar doi, ya ngana balajar. Kita musti mo bembeng-bembeng. Harus cari tahu. Deng bagini to, tu bagitu kan dong bilang musti ada dana di dalam. Iyo. Ndak mungkin to ngana cuma pi tempel ka sana pa depe tampa. Eh, napa? Tempel tangan. Boleh ta mo tempel ta pe testa. Atau tempel popoji jo dang. Kita ndak ada QRIS, boleh tempel ta pe dompet kosong, kan ni boleh. So, tapi memang kembali lagi pa torang, Ola, kalau kasiang, ini juga kan semua adalah pilihan masyarakat. Ada katu torang mo boleh babayar pake. Ada memang orang yang masih banyak juga tong pe masyarakat yang ndak percaya dan ni mau mo pake uang digital. Bukan katu, bukannya ndak peduli katu. Maksudnya bagini kwa. Sosialisasi kwa bae-bae ka sana. Iyo, betul, no? Tu pemerintah, terlebih dinas-dinas terkait, rupa bank dang, to? Tentang tu uang digital, tentang bagimana tu uang digital, bagimana cara pembayaran. Iyo. Deng kasiang jangan cuma mo sampaikan di tu toko-toko mewah, perkantoran mewah-mewah. Coba pigi ka sana di kampung-kampung, biar depe jalang balubang-lubang, depe jalang nyanda war-war, mo bajalang akang, mo bajalang kaki atau di kusu-kusu, pigi akang kwa ka sana. Mar jang pandang enteng, Ola. Ini uang digital, babayar dengan QRIS atau rekening bank online, ini sampe di warung-warung skarang so ada. Oh, bahkan sampe di rumah-rumah makang. Iyo, nyanda masalah. Walaupun memang katu belum samua. Iyo, nyanda masalah sampe di warung-warung dang. Cuma kasiang ada tu kampung-kampung rupa dong bilang depe jaringan nyanda ada. Iyo, oh, kalau itu kan tergantung katu. Nyanda ada, fasilitasnya nyanda ada. Kalau masalah fasilitas itu katu, tergantung keadaan sekitar, to. Nyanda juga katu samua dipaksakan untuk pa. Kalau katu pa ngoni pe daerah nyanda ada jaringan, mo beking apa ngana mo. Mar akhirnya depe ujung dia mo pi di kota. Diberlakukan dengan bagitu. Berarti musti belajar, biar bagimana mau ndak mau, biar belum pake musti tahu, musti belajar. Rupa kita nintau bagini, kita ogop-ogop bagini, kong kita mo bembeng pa ngana. Ya, berarti Ola depe jalan, depe jalan tengah. So garis, memang dia musti kita bembeng. Kalau ngana ni mau bembeng pa kita Ola, berarti ngana ni boleh ja pi makang di rumah makang. Nggak makang ja pa kantin ini, ngana mo masa sandiri, ngana makang sandiri. Eh, mar Ola, ngomong-ngomong, kita ini karena capat-capat kamari, hele garis, hele garis kini mar kita ndak pake, deng kita rupa so bapusing. Nah, belum mo masa. Eh, sudah kampung tenga so babunyi. Ngana lia jo sana, Rampa-rampa sana so ada air di situ. Tuang, cuma mo se makang rica sasaja deng air sasaja, pa kita kan belum Ola. Oh, iyo dang. Capat jo dang. Jadi bagitu jo kong lantaran kasiang ini satu lei kwa so. Tau jo kwa, bacarita deng dia. Nanti jo bacarita ulang. Lewat-lewat akang. Eh, mar hari Rabu ta mo datang ulang, eh, jang lupa. Hari Rabu di Dego-Dego Karlota. Iyo, karena ini kasiang ada hambatan sadiki, jadi agak terlambat tadi. Nah, karena ini kwa tu, dia kwa sadiki babafeto dulu, mo lia-lia dulu tu keadaan di dapur. Dia bongkar sampe kita pe blanga-blanga, ta pe rantang-rantang dia babongkar. Depe kira so depe makanan ta da se sandiri. To? Bagitu. Jadi nanti jo hari Rabu. Iyo, Rabu, eh. Hari Rabu jo, eh, torang mo baku dapa ulang deng katu tu situasi yang berbeda, no, tantunya deng topik yang berbeda. Jadi harap maklum. Ini kwa dong bilang taburu-buru. Iyo dang. Bacapat-capat, balaju-laju. Tau jo to, dorang itu kwa bamba-bamba mulu, jadi musti datang-datang capat-capat. To? Oke dah. Oke dah, eh. Bagitu jo, eh. Heeh, oke. Teng, tereng, teng, teng. Musik ini dia, Ola. Mana ada teng, tereng, itu orang.